Hallo, leewe Frind. Vondoag well ekj een kjlien bät vetalen von Kjinja. Kjinja leewen. Voda un Mutta, daut dee uk de Kjinja leewen woaren. Ekj hab hia besied, kjenn bät seenen, doa es een bät Humpel Ieed, doa es een bät voll Krut jewossen. Doa han Kjinja Steena nopp jedroagen. Een bät soo vetast. Un ekj wia gaunz okay doamet. Mie bodat daut nich. Oba eenjemol, soone kjliene Sachen aus daut, doonen wie aus Vodasch, wan wie daut veleicht nich wudden sea jejlikjt haben, dan wudden wie gonen un häwen dee een bät. Un rieten dee doa wajch, nich soo's daut, lot doa doch de Steena. Daut dee nich mea romtausen, wudden wie veleicht sajen. Oba de Bibel lieet ons, daut wie de Kjinja leewen. Wudd daut Leew sennen, wan wie de Kjinja doa wudden wajchrieten un fitja un behaundlen dee een bät huensch? Daut es woo wie daut foaken haben. Daut es woo wie daut jewant sent. Soo doonen wie daut. Soo gonen wie met Kjinja om. Oba Jesus sajcht en Matäus 19, Varsch 14, veleicht wudd daut sajen, hee sajcht: "Brinjt de Kjinja aula no mie." Un daut sajcht: "Lot de Kjinja no mie komen." Un Jesus leeft, wudd de Kjinja leewen. Jesus wudd de Kjinja omfoten, opp siene Schoot nämen. Un Kjinja, dee brucken foaken Leew. Weet jie, ekj perseenlich, ekj weet daut, ekj wia daut een ieescht Läwen aul nich jewant un ekj wort enn, doa wia sea groote Leew tweschen mie un miene Elren. Wie, ekj, soo aus ekj säd, en Paraguay oppjewossen, un wie fuaren wajch von Paraguay, wie trocken no Kanada. Un opp eemol kjeemen miene Elren hia aun, ons besieekjen, met ons spazieren. Un aus wie dee aufholen deeden von de Airport, see kjeemen un dee deeden mie omfoten. Dee deeden mie een Hug jäwen. Weet jie, doa wia sea groote Leew. Daut spieed sikj oba soo sea fein. Daut spieed sikj soo sea leew. Ekj weet nich, ekj kaun daut nich utspräakjen. Wiels ekj hab never soone Leew aus daut jespieet tweschen mie un miene Elren. Daut wia waut Besondret fa mie, waut Grootet fa mie. Daut doa soone Leew hinja wia. Ekj jlikj daut, doa wia Leew. Un dan rät de Bibel uk noch von Efeesa Kapitel 6, Varsch 4, wua daut sajcht, daut wie de Kjinja sellen christlich opptrakjen. Weet jie, doa wudd ekj wellen Moot moaken, ons aus Elren, daut wie de Kjinja woaren trajchtwiesen, christlich, waut jeistlich es, waut doa fein es fa de Kjinja. Daut wie de Kjinja nich woaren doamet opptrakjen, daut dee vebittat woaren äwa de Elren. Wiels väle Kjinja, dee sent vebittat. Mea Menschen, dee sent groot jeworden, gaunz vebittat äwa äare Elren, wan dee emma schlajcht behaundelt sent worden. Wan wie ons nu, vondoag aus Voda un Mutta, daut wie de Kjinja woaren ut Leew opptrakjen. Un nich, daut wie dee woaren too huensch behaundlen. Sea foaken dan sent wie een bät wutich, dan doonen wie onse Wut aun dee no däwren, dan woaren de Kjinja vebittat krakjt. Ekj well die Moot moaken, wie wellen Leew bewiesen. Ekj wensch die Gott sienen Säajen, bat daut näakjste Mol.